ຂ້າມແມ່ນ້ຳໂຂງເສີຍຕິເຮີ້ຍ. ຂ້າມແມ່ນ້ຳໂຂງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປໄທເດີ. ຂ້າມແມ່ນ້ຳຂອງ ໄປໄທກ່ອນເດີ ບາຍບາຍ. ນີ້ໆໆໆ ຄັກອີ່ຫຼີນີ້. ມູນຫີນນະ. ແມ່ນ. ແລ້ວກໍມາໂລດ ຮູ້ຈັກແລ້ວໄທເນາະ ຄືກັນແລ້ວເອີຍ. ຕອນນີ້ 5 ໂມງເຄິ່ງ ປານນັ້ນເປັນຫຍັງ? ແຕ່ບ້ານໂຄກ ຄືກັນແຫຼະ ຈະເລີຍຖາມໝູ່ຖາມ ເຮົາຍອມເພິ່ນເອົາອັນເສົາໄຟຟ້າຂຶ້ນໄປ. ຮະ? ເອົາ ພຸ້ນບໍ່? ໄຕ່ຕາມພູໂນ້ຍເນາະ. ໂອ້ ມັນເອົາຍົນໄດ້ຂີ່ຂຶ້ນ. ໂອ້ ຢ່າ ຢ່າໄດ້. ຫັ້ນ ມາ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຮ້ານຄ້າຮ້ານຂາຍກໍພໍ້ແລ້ວບາດນີ້. ກິນບໍ່ ເອີຍ ກາແຟນະ? ກິນຢູ່ນະ. ຄຳກິນແລ້ວຈອດແມ້ ຊັ້ນຄຳເວົ້າແນວນັ້ນ. ຫັ້ນ ໄປ ຫັ້ນ ຮ້ານໃດກໍໄດ້ ໄປ. ອາໂຕ ນີ້ກໍຍັງຢູ່ເມືອງເງິນຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຂວງໄຊຍະ. ໄປບໍ່ພົ້ນ ຕັດບໍ່ຂາດ ຍັງບໍ່ວິດແຂວງໄຊຍະຢູ່. ສາມສີ່ມື້ຢູ່ແຂວງໄຊຍະຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຮ້ານໃດ? ພຸ້ນໆໆໆໆ ນະ ລາວລູບໄວໆຢູ່. ນີ້ຮ້ານຄ້າ ຮ້ານໃດກໍໄດ້ ສັ່ງມາເລີຍ. ເອົາກາເຟແດ່ ກາເຟ ກາເຟຫຍັງ? ກາເຟເບີດີ້ ເບີດີ້ ສີແດງ ສີແດງນະອ້າຍ. ສີແດງ ແມ່ນ ຈັກປ່ອງ? ສາມ ສາມປ່ອງ. ນ້ຳມີບໍ່? ນ້ຳ ຂ້ອຍມີຢູ່. ໂອເຄ ເອົາແຕ່ກາແຟ. ໂດຍ. ໂຕ ເອົາ ເອົາເນາະ ແວະ ຊື້ນ້ຳກ່ອນ. ໂດຍ. ທາງນັ້ນແກະມັນມີ. ເບິ່ງກິນໝີ່ບໍ່ນະ? ໝີ່ຫຍັງເດ້ນ້ອຍເນາະ. ຈັ່ງວ່າ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງຕະຫຼາດນີ້ແຫຼະ. ໂດຍ. ແວະກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສະບາຍດີອີກຮອບໜຶ່ງ ຢູ່ລົດຄືເກົ່າ. ລົງໄປໃສບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າໄປຍັງບໍ່ທັນຮອດຈຸດໝາຍປາຍທາງຢູ່. ພໍດີ ເທົ່າໃດ? 45 ພັນ 45 ພັນ. ລ້ຽງບໍ່ມື້ນີ້? ຮະ? ລ້ຽງບໍ່? ລ້ຽງກໍໄດ້ລະ. ລ້ຽງບໍ່? ຮະ? ເນາະ ລ້ຽງເນາະ. ດອບໜ້າເດີ. ດອບໜ້າ. ເບົາຍາວ. ເນາະ ນີ້ ຄົນລະປ່ອງເທົ່າ. ເຈົ້າບຸ້ມປະຈັງ. ໂດຍ ຂອບໃຈ. ເອີ ຂອບໃຈ. ອັນຢູ່ນີ້ມັນຄືອັນນັ້ນເດ ເພິ່ນຄືເຮັດຄັກແທ້ຢູ່ຂ້າງໜ້ານະບໍ່? ນະ ເອົາ ພໍດີອອກຈາກບ້ານປ້ານ້ອງມິກເນາະ ແລ້ວກໍເດີນທາງມາຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນລະ ໄປແຂວງອຸດົມໄຊ ວ່າຊັ້ນ. ເສັ້ນທາງນີ້ຍາວໄກເນາະ. ພໍດີທາງບໍ່ຕຽງລົງແວະຊື້ຫຍັງເດ້ນັ້ນບາດນີ້ ຜົນລະໝາກລາກໄມ້ບໍ່? ເອົ້າ ຊິເປັນຮ້ານຄ້າຮ້ານຂາຍ ຫຼືວ່າເປັນຕະຫຼາດກໍວ່າໄດ້ຢູ່ນີ້ເນາະ. ບໍລິເວນຈຸດນີ້ ຂາຍຜັກຂາຍໝີ່. ໂອ້ ມີໜູໄດ້ເຮີ້ຍ. ຮະ? ມີໜູໄດ້. ເອີໆໆໆ ດຽວລົງໄປເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ເບິ່ງກັນ. ໄປ ທາງບໍ່ຕຽງຊື້ເຄື່ອງເມື່ອກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຈັກຊິແມ່ນຫຍັງອັນນີ້? ໂອ້ ລ້ານປະຈັກອັນນີ້ບໍ່? ແມ່ນບໍ່ເຮີ້ຍ? ລ້ານເດ້. ຮະ? ເອົາດີ ຂ້າມແມ່ນ້ຳໂຂງປະຈັກອັນນີ້ນະ. ແມ່ນຄັກໆ ຂ້ອຍວ່າ. ນີ້ ເຮົາເຄີຍຂ້າມແມ່ນ້ຳໂຂງຢູ່ບໍ່? ຂ້າມໄປນີ້ໄດ້ແມ່ນ ຂ້າມໄປຝັ່ງນັ້ນມັນເປັນຫຍັງບັດ? ຝັ່ງໄທບໍ່? ໂອ້ ຮະ? ເອີໆ ແມ່ນລະເດ້. ກິນແມ່ນີ້. ຢູ່ນີ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ຫາກແຕ່ວ່າຂ້າມໄປນີ້ບໍ່ແມ່ນຝັ່ງໄທໜ້ອຍເນາະ. ບໍ່ແມ່ນ. ເປັນອີກຊິກແຊັກໜຶ່ງເນາະ. ຂ້າມໄປກໍຍັງຢູ່ຝັ່ງລາວຢູ່ເນາະ. ເຊື່ອມຕໍ່ກັບນ້ຳໂຂງເດ້. ໃຊ້ແຖວຂ້າມມານີ້ນະ. ອັນນີ້ເພິ່ນ ເນຍເພິ່ນເຮັດນະ ເຮັດອັນນີ້ ກັນດິນເຈີນນະ. ເລື່ອງດິນເຈີນເດ້ ສອງຝັ່ງທາງເລີຍ. ອັນນີ້ຄືກາງພູເຂົາເລີຍນີ້ ເບິ່ງເພິ່ນເຈາະເຮັດທາງນີ້. ມີບັນໄດຂຶ້ນນຳເດ້. ອໍ ນີ້ເນາະ. ໄຕ່ ຂຶ້ນເປັນຊັ້ນເປັນຊັ້ນ. ກຳລັງເຮັດທາງນີ້ກໍໄດ້. ໂອ້ ຂ້າມແມ່ນ້ຳໂຂງເສີຍຕິເຮີ້ຍ. ຂ້າມແມ່ນ້ຳໂຂງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປໄທເດີ. ຂ້າມແມ່ນ້ຳຂອງ ໄປໄທກ່ອນເດີ ບາຍບາຍ. ນີ້ໆໆໆ ຄັກອີ່ຫຼີນີ້. ມູນຫີນນະ. ແມ່ນ. ແລ້ວກໍມາໂລດລົງ ຕົກລົງນ້ຳຍັງໄງກໍບໍ່ລອດ ຍ້ອນຫີນກໍບໍ່ແຮງ. ແມ່ນ ມັນມີຫີນເດ້ ມີໃດ. ຄິດວ່າຊິລອດ. ໂອ້ ຕາຍໂລດແຫຼະ ຮຽບຮ້ອຍໂລດແຫຼະນີ້. ຈັກຊິແມ່ນຂົວຫຍັງເພິ່ນເອີ້ນນີ້ເນາະ. ນີ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຫາງມັນເນາະ ຫາງ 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 ເບິດແມ່ເພິ່ນນີ້ເດ້ຕິ. ນະ ເຫັນແຕ່ເປັນປ້າຍພາສາອັງກິດ ປ້າຍນີ້ຂ້ອຍກໍຍອມແລ້ວນີ້. ໃຜຊິອ່ານອອກຕິ? ໂອ້ຍ ຕາຍຄັກບາດນີ້ຂ້ອຍ. ປ້າຍພາສາອັງກິດມັນກໍແລ່ນຕຳຂ້ອຍໂດດແລ້ວ. ເຮັດ ເຮັດກັນນີ້ຕິ ເນ າະ ເຮັດກັນອັນນີ້ຍອມແລ້ວ. ເອົາເອີຍ ເຮັດອັນນີ້ ເອົາ ຂ້າມມາຢູ່ອີກຊີກໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນີ້ເທືອກເຂົາເນາະ ຫຼືວ່າຕົງແມ່ນ້ຳຂອງໄຫຼຜ່ານ ແມ່ນຢູ່ຮ່ອມນີ້. ໂອ້ ຍ ຊິແລ່ນລຽບແມ່ນ້ຳຂອງແລ້ວບາດນີ້ ແມ່ນບໍ່ເຮີ້ຍ? ແມ່ນ. ເອີ ນີ້ເນາະ ໃນແຜນທີ່ເນາະ. ໂອ້ ຄັກໆໆ ຍິງໄວ້ເລີຍ ເລາະແມ່ນ້ຳຂອງຕໍ່. ແລ່ນໄປຕາມຕີນພູເຂົານີ້ແຫຼະ. ຄ່ອຍເດີ ຮຶບ ຮຶບ ຮຶບ. ຂໍ ເຊີນ ນີ້ເຊີນຊວນນີ້ ອັນນີ້ດີ. ໂອ້ ຊົມເຊີ ຍ ຊົມເຊີຍ ຊົມເຊີຍເມືອງປາກແບງ. ບໍ່ທັນການສຶກສາ ຊົມເຊີຍ. ເພິ່ນ ເອົາ ເພິ່ນຂຽນຢູ່ຫັ້ນເດ້. ອ່ານຕາມເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນພາຂຽນພາອ່ານເນາະ. ກໍ 5 ໂມງແລ້ວບໍ່? ແມ່ນ. ຄ່ຳແນວໃດບໍ່ຍາວ ຍ ັງບໍ່ໄດ້ໄປຮອດໃສຢູ່ເນາະ ວົນໄປວົນມາຢູ່ແຕ່ໝ່ອງເກົ່າ. ຄິດເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂ້ອຍຍັງເວົ້າຢູ່ ຍັງບໍ່ວິດອັນເມືອງໄຊຍະຢູ່ເດ້ດຽວນີ້. ເອີ ແຂວງໄຊຍະເນາະ ອັນນີ້ຊິເປັນເມືອງເງິນເນາະ. ທັງແມ່ລາວເວົ້າມື້ໜຶ່ງ ແຂວງໄຊຍະ. ຮອດພຸ້ນກໍຈັກຊິຈັກໂມງແຫຼະພີ່ນ້ອງ ດຽວເບິ່ງນຳກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ກະເດີນທາງຊ່ວງແລງໆ ຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ເຮົາເດີນຕາມພູເຂົານີ້ ກໍຖືວ່າຍັງເວັນຢູ່ເດ້. ມື້ວານນີ້ຊ່ຳນີ້ນີ້ ຕອນແຍກກັບອັນນັ້ນນະ ຍັງຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ. ແມ່ນ ຍັງຢູ່ພຸ້ນ. ແລ້ວກະເຮົາ ຍັງບໍ່ ໄດ້ກິນເຂົ້າເນາະ ຍັງບໍ່ທັນກິນເຂົ້າຊ້ຳ. ເຮົາມຸ່ງໜ້າຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນພູຂຶ້ນເຂົາ ບາດກາງຄືນ ແນມຫາຍັງບໍ່ເຫັນຈັກລີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ວ່າແຕ່ມື້ຄືນນີ້ໂຫດ. ແມ່ນ ແຕ່ມື້ຄືນນີ້ ປາດໂທ້ ສຸດຄຳບັນຍາຍ. ໂຮງງານໝາກເດືອຍ ໂອ້ ມັນມີປູກໝາກເດືອຍ ແລ້ວກໍປູກໝາກກະໂພດ. ໂຮງງານໝາກເດືອຍນີ້ແບບວ່າເພິ່ນສີໄດ້ແລ້ວເນາະ. ຊິ ຈັ່ງວ່າກໍຊິປະມານນັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າກໍໄດ້ຍິນເພິ່ນເວົ້າຢູ່ ຮັບຈ້າງຂູດໝາກເດືອຍຫັ້ນນະ. ໂອ້ ຫາໜໍ່ໄມ້ເນາະ. ຄິດແລ້ວຄິດອີກແລ້ວຂ້ອຍ ຍັງເທື່ອຂຶ້ນໄປໄດ້ໜໍ່ໄມ້ຫຼາຍປານໃດເດ້ບາດນີ້. ກິ້ງລົງມາ ບໍ່ແຮງແລ້ວ ຊິເອົາລົງມາຍ່າງຫັ້ນນະ. ບໍ່ຍ າກ ບໍ່ຍາກ ລົງນະ ລົງບໍ່ຍາກ. ມັດຄັກໆເລີຍ ກິ້ງໂລດບໍ່? ໂລດ ວ່າເດີ ແຊວດີກໍບໍ່ລົງນະ. ຂ້ອຍລົງ ຂ້ອຍລົງຄືກັນ ຂ້ອຍຢ້ານມັນຄ້າງຂ້ອຍນະ. ນະ ໂອ້ຍ ໂພດໂພ. ເອົາເປີດເບິ່ງຢູ່ ເອີ ສຸດ ຢູ່ເບິ່ງນີ້ ສ ຸດຍອດຂອງຍອດພູ ແມ່ນ້ຳຂອງ. ປາດໂທ້ ແມ່ນ້ຳຂອງນີ້ໄປຕາມຊາຍຮ່ອງພູນີ້ເນາະ. ແມ່ນ ເບິ່ງແດ່ ພູເຂົາລູກ ເຮົາມາແຕ່ພຸ້ນແຫຼະມື້ກີ້ນີ້. ມາພີ້ອີກບາດ ລົງພີ້ອີກບາດ ວົນມາພີ້ອີກ. ວົນອີກ ເນາະ. ໂອ້ຍ ຂຽວ ໂອ້ ຊູມ. ເອົາ ໃນການເດີນທາງພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຖ້າບໍ່ວ່າກັນ ຖ້າບໍ່ຖ່າຍທຳໃນການເດີນທາງແບບຊີ້ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຮັບຊົມນີ້ ກໍຈັກຊິໄປຖ່າຍທຳແບບໃດພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຍັງ ບໍ່ທັນຮອດຈຸດໝາຍປາຍທາງມັນ ກໍແມ່ນນີ້ ເພາະວ່າເຄື່ອງຂອງເຮົາກະໃຫ້ມັນຮອດມັນເຖິງພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຄ່ອຍຫາເອົາລົງໝູ່ບ້ານຊົນນະບົດເນາະ ຫຼືວ່າຜູ້ເພິ່ນຕົກທຸກໄດ້ຍາກຫັ້ນແຫຼະ. ພີ່ນ້ອງເພິ່ນກໍ ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນ ອຸດສາຖ້າເບິ່ງພໍ່ຕອງເດືອງ ວ່າຊັ້ນ. ກະ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງ FC ເພິ່ນຢາກເຫັນແບບວ່າເພິ່ນນອນຕາມພູເຂົາອີ່ຫຼີນັ້ນ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຶ້ນໄປພູເຂົານະ ເລີ່ມນັບຕັ້ງແຕ່ຕີນພູເຂົາແບບຊີ້ ຂຶ້ນໄປໝ່ອງເພິ່ນພັກເພິ່ນເຊົານັ້ນ 5 ຊົ່ວໂມງຄັກແນ່. ໄປກໍໄປແຕ່ໂຕ ໄປກໍໄປແຕ່ໂຕເດ້. ບໍ່ພື້ນ ເພາະວ່າຈຸດປະສົງຂອງເຮົານີ້ກໍຄືຮູ້ຢູ່ແລ້ວເນາະ ວ່າຢາກຈະເອົາເຄື່ອງຂອງຂຶ້ນໄປໃຫ້ເພິ່ນ. ຖ້າວ່າເຮົາຂຶ້ນໄປດ້ວຍຕົວເປົ່ານີ້ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກຂຶ້ນປານໃດ ເພາະວ່າເຮົາຂຶ້ນແລ້ວຕ້ອງມີຂອງຕິດໄມ້ຕິດມືຂຶ້ນໄປໃຫ້ເພິ່ນນຳ ອັນນັ້ນເດ້ເນາະ. ເພາະສະນັ້ນແລ້ວ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນຊ້ຳພາບນັ້ນເນາະ. ແລະກໍໄດ້ເບິ່ງໃນສ່ວນທີ່ເພິ່ນຈຳລອງໃຫ້ເບິ່ງ ວ່າຊັ້ນຊະ ຫຼືວ່າອີກກຸ່ມໜຶ່ງທີ່ເພິ່ນໄດ້ລົງມາຢູ່ແຖວລຸ່ມແລ້ວ ທີ່ທາງບ່າວບຸນນຳເພິ່ນພາລົງມາ ແລ້ວກະ ເຮັດເຮືອນເຮັດຊານໃຫ້ຢູ່ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນັ້ນແຫຼະກໍຄືກຸ່ມເຜົ່າຕອງເດືອງເນາະ ທີ່ວ່າຍັງມີຢູ່ວ່າຊັ້ນຊະ. ຍັງພໍໄດ້ເຫັນ ພໍໄດ້ເລົ່າກ່າວຂານກັນຈົນມາຮອດພີ້ເນາະ. ແລ້ວກະເຄື່ອງຂອງເນາະ ກະມັນມີຢູ່ບໍ່ກີ່ຫຼັງຄາເຮືອນພີ່ນ້ອງ. ພໍດີທາງບ່າວຕຽງ ຊຸດຂອງບ່າວຕຽງເອົາລົງ ເປັນຖົງຍັງຊີບ ເປັນເຂົ້າເປັນນ້ຳ ເພິ່ນກະເອົາແຈກຈ່າຍໃຫ້ຄົບແລ້ວເນາະ. ແລ້ວກະທາງບ່າວຕູນກະບໍ່ໄດ້ເອົາລົງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະວ່າບໍ່ໃຫ້ ໃຫ້ຢູ່ອັນອ້າຍນ້ອຍເພິ່ນ ເຜົ່າຕອງເດືອງແຫຼະ ຄອບຄົວໜຶ່ງທີ່ເພິ່ນຢູ່ຜູ້ດຽວ ທີ່ເມຍລາວປະນັ້ນແຫຼະ ທີ່ວ່າເຄີຍເປັນຜົວສາວດີມາກ່ອນ. ນັ້ນ ບ່າວບຸນນຳລາວຊ່ອຍອອກມາດຽວນີ ້. ແມ່ນ ເພິ່ນໄດ້ຮັບຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຢູ່ ໄດ້ຮັບແລ້ວຫັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຢາກໃຫ້ເຂົ້າໃຈນຳກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າຖ້າວ່າເຮົາຊິໄປໃຫ້ຢູ່ກອງອຸຍຸຢູ່ບ່ອນດຽວນີ້ ມັນກະ ມັນຄືຊິໂພດຫັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເຮົາ. ແມ່ນ ອີກຄອບຄົວອື່ນແດ່ ບ້ານເມືອງອື່ນແດ່ຫັ້ນນະ. ເພາະນັ້ນລະ ເຮົາກໍຊິເບິ່ງເອົາຕາມຄວາມເໝາະສົມຫັ້ນແຫຼະ ວ່າຊັ້ນຊະ. ໃຫ້ມັນທົ່ວມັນເຖິງ ເຮົານຳເຄື່ອງນຳຂອງມາແຈກກໍໄດ້ ຢາກໃຫ້ໄດ້ກັນເບິດທຸກຄົນລະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຫັນແລ້ວກໍໜ້າສົງສານຢູ່. ເອົາ ກໍປະມານນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດີນທາງຕໍ່ເຮົາບາດນີ້ ເປັນບາງຊ່ວງບາງຕອນ ແຕ່ວ່າພູເຂົາທົ່ວງແລ້ວທົ່ວງອີກກ່ອນ ຂ້ອຍບໍ່ຄື ໂພດໂພ ວ່າຢູ່ທາງເຊໂປນກໍວ່ານັ້ນແລ້ວ ມາເຈີທາງພີ້ ປາດໂທ້ ອ ້ອມລ້ານເລີຍເນາະ. ແມ່ນ ເດີນທາງແບບ ໂອ້ ສຸດໆ ເລີຍ. ເອົາ ເກີດມາຊາດນີ້ຄົງຊິບໍ່ເສຍຊາດເກີດແລ້ວ ຂ້ອຍກໍໄດ້. ຖືວ່າໄດ້ຂຶ້ນມາ ສຸດແລ້ວເນາະ ສຸດລະ ສຸດລະ ວ່າຊັ້ນຊະ. ເກີດເປັນຄົນນີ້ ແ ມ່ນ ກໍໄດ້ຍິນແຕ່ຊື່ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄດ້ຍິນແຕ່ຊື່ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງ. ເມືອງນັ້ນ ແຂວງນັ້ນ ແຂວງນີ້ ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ ບ ໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອ ຕັ້ງແຕ່ຫຼອດຕີນຕີນແມ່ມາ ວ່າຊັ້ນຊະ ຈົນໃຫຍ່. ແມ່ນໆ ນີ້ ດິນມັນສະໄລເດີລົງມານີ້ ດິນມັນສະໄລ ເຈີດລົງມາ ນະ. ເຮົາກໍບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນນະ ພີ່ນ້ອງ ວ່າມື້ໜຶ່ງເຮົາຊິໄດ້ມາເຫັນກັບຕາຫັ້ນນະ. ໄດ້ຍິນແຕ່ເພິ່ນເວົ້າສູ່ຟັງດອກວ່າ ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນ ຂຶ້ນໄປທາງພຸ້ນມີແຕ່ພູເຂົາ ວ່າຊັ້ນ. ແມ່ນຄວາມເພິ່ນອີ່ຫຼີ. ເຮົາກໍຊິໄດ້ເກັບໄປເວົ້າສູ່ກັນຟັງຢູ່ດອກ ເລົ່າໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານຟັງ. ຜູ້ໃດເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາກໍໄດ້ ເຊື່ອແລ້ວບາດນີ້ ແລ່ນຕາມພູຕາມເຂົາດີບໍ່? ໄປ ເດີນທາງເປັນບາງຊ່ວງບາງຕອນເດີພີ່ນ້ອງ. ອາໂຕ ດີໃຈໂຮມໂລດ ເຫັນປ້າຍອຸດົມໄຊ. ຈັກແມ່ນຫຍັງ ຈັກຊິແມ່ນຫຍັງ ຊີ້ລູກສອນຂຶ້ນໄປຢ່າງດຽວພີ່ນ້ອງ. ເອົ້າ ຢ່າງໜ້ອຍເຮົາກໍຍັງເຫັນປ້າຍລະ ອຸດົມໄຊຕົງຂຶ້ນໄປວ່າຊັ້ນ ຕົງຂຶ້ນພູເຂົານີ້ແຫຼະ. ບືນເຮົາ ບືນຢ່າງດຽວ ບືນເກົ່າ ຄືເກົ່າ. ບືນ ຮຶບ ໂອ້ ຮຶບ ເອົ້າ ບືນ ບືນ ເອົ້າ ບືນ ຫຸຍເລຫຸຍ ຫຸຍ ຫຸຍ ຫຸຍ. ໂອ້ຍ ໄປ ໄປ ຢຽບ ຢຽບຈົນຂ້າງຫຶ່ນໆ ກໍວ່າລົດເກັບສຽງແທ້ນີ້ຕິ. ໂອ້ ກຳຄັນເກົ່າເຈົ້າກໍຢ້ານຫູຮ້ອນໄປຢູ່ເນາະ. ອໍ ໂຕ ຫູດັບ. ອັນນີ້ ຂຶ້ນພູຂຶ້ນເຂົາລົງເຂົານີ້ ຫູດັບຕັບໄໝ້ ປິດປ່າແລ້ວເນາະ. ຕໍ່ໄປຕໍ່ຫຼັງຈັບ. ໂຍ ບໍ່ໄດ້ເດ້ເຮີ້ຍ. ອຶບ ອຶບ ໂອ້ຍເນາະ. ບ້ານຫຼັງນີ້ຂ້ອຍສຽວແຕ່ບ້ານຫຼັງນີ້ແຫຼະຂ້ອຍເນາະ. ຈຸ້ວ ເຂົ້າໄປ ຊ່າງປຸກແທ້ເນາະ ເນາະ. ໂອ້ຍ ຕາຍ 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 ເພິ່ນຄືປຸກເຮືອນງາມເລີຍ ແຕ່ພູເຂົາເນາະ. ເນາະ ມື້ນີ້ແຕ່ລະຫຼັງນະ ໂອ້ຍ ຕາຍ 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 ຕາຍ. ປຸກໃສ່ໂຄ້ງໂລດເລີຍແຕ່ລະຫຼັງເນາະ. ແຕ່ວ່າໂຄ້ງແບບລົດລົງແຮງຫັ້ນນະ. ແມ່ນ ແຕ່ ຫານຂາລາວນີ້ ໂອ້ ບໍ່ກ້ານອນເນາະ. ນອນບາດສ່ຽວ ນອນແບບບາດສ່ຽວເລີຍ ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ກ້ານອນກັນນະຂ້ອຍກໍໄດ້ເນາະ. ລົດ ເດີ ລົດພ່ວງໃຫຍ່ໆຍາວໆເດີ. ເດີ ໂດດນອນກຳລັງປັ່ນເນາະ. ບຶ້ມ ວ່ານະ. ໂອ້ ຕາຍ ຕາຍ ລົດຂ້ອຍໄປເລີຍ ຂ້ອຍຫຼັບຍາວບາດນີ້. ຫາໂກຍ ໂອ້ຍ ຖ່ວງອີກກ່ອນ. ໂພດໂພ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ປ້າ ແມ່ນຫຍັງອັນພູເຂົາລູກນັ້ນ ເສົາໄຟຄືຂຶ້ນຕັ້ງຄັກແທ້ເອີຍນະ. ປ້າ ດິນຂ້ອຍຈົນຮົ່ວ. ເຮັດໄປທາງໃດບາດນີ້ເຮີ້ຍ? ໄປທາງໃດ? ພາຂ້ອຍໄປໃສ? ໄປແລ້ວບາດນີ້ ໄປແລ້ວບາດ. ໃສ? ທຸງ ບໍ່ແມ່ນ ນະ ໄທລາວ. ທາງໃດເຮີ້ຍບາດນີ້? ນີ້ເປັນວົງວຽນບໍ່? ບໍ່ແມ່ນ ສາມແຍກ ສາມແຍກ. ອ້າວ ເນາະ ປຸດມາອີກ ບາດນີ້ກໍຮອດພີ້ແລ້ວເດ້ບາດ. ເຫັນສາມແຍກແລ້ວ. ອຶບ ຕ່ຳ ຮຶບ ຮຶບ. ປ້າ ລົງມາເລິກເລີຍ ຢູ່ແຄມຂອງບໍ່ຈັກເຄີຍຢູ່. ເຮົາກໍແຄມຂອງ. ນະ ເຮົາເນາະ ບໍ່ໄດ້ໄປ ບໍ່ໄດ້ມາໃສເດ້ພີ່ນ້ອງ. ວົນໄປບ່ອນເກົ່ານະ. ບໍ່ໃຊ່ ກໍວົນໄປບ່ອນເກົ່າອີກ. ອ້ອມພູເຂົາດິນຢູ່ຕິ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ປ້ຳນ້ຳມັນເຮີ້ຍນະ. ຍັງດີແຕ່ວ່າມີປ້ຳນ້ຳມັນເດ້ນີ້ນະ. ເຮີ້ຍ ໄປເຊີຍ ໄປໄດ້ບາດນີ້. ກັບລົດບໍ່? ມາຖ້າລົດໂດຍສານບໍ່? ແມ່ນແທ້ໆ ຂ້ອຍວ່າ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເລີຍເດ້. ລົດໂດຍສານບໍ່ເຮີ້ຍ? ບໍ່ແມ່ນດອກ ຂ້ອຍວ່າ. ຖ່າຍຮູບເປັນທີ່ລະລຶກບໍ່? ໃສ? ອໍ ຢູ່ນີ້ມັນເປັນຮ້ານອາຫານ ແລ້ວກໍຊິເປັນຄິວລົດປະຈັກນີ້ເນາະ ສົງໄສ ຄິດວ່າເດ້ ຢູ່ຈຸດໆນີ້. ຖ່າຍຮູບເນາະ. ໄປ ຕ້ອງຖ່າຍຮູບພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ຖ່າຍຮູບບໍ່? ແມ່ນ. ຕາຍ ບາດນີ້ ເອົາແລ້ວເນາະ. ນະ ຈັກລາວຊິໄປໃສນີ້? ເປັນຄິວລົດນີ້ເນາະເຮີ້ຍ. ຊິແມ່ນແລ້ວໂຕນີ້. ໄປ ລົງມາຊັ້ນ ຄຳວ່າແທ້ຮູບກໍໄດ້. ໄປ ໂດຍ ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ. ມາສົ່ງໂດຍສານບໍ່ເຮີ້ຍ? ລົງມາແລ້ວ ໄປ ເມືອ ກັບບໍ່? ບໍ່ໄຫວແລ້ວ ເນາະ. ຊິແມ່ນຄິວລົດຕາມເບິ່ງຢູ່ນີ້ເນາະ. ຕໍ່ໄຫວບໍ່ເຖິກ? ຮະ? ຕໍ່ໄຫວບໍ່? ອັນນີ້ຄືເມືອງ ຄືມັນຊິສຸດເມືອງ ມັນຊິສຸດເມືອງແລ້ວ. ຈະໄປກໍແມ່ນຮອດລາວເລີຍ ວັນນີ້ 60 ປາຍກິໂລແມ່ນບໍ່? ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວບໍ່? ຂະໜາດນີ້ຈັກໂມງເຈີ? ກໍບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຈັກແລ້ວ ທາງນີ້ເນາະ ຄືກັນຫັ້ນແຫຼະເອີຍ. ຕອນນີ້ 5 ໂມງເຄິ່ງ. ໄປແລ້ວເປັນຫຍັງ? ບ້ານໂຄກຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ. ຈະໄດ້ຖາມໝູ່ຖາມ ໂອ້ ເຮົາຍອມເພິ່ນເອົາອັນເສົາໄຟຟ້າຂຶ້ນໄປ. ຮະ? ເອົາ ພຸ້ນບໍ່? ໄຕ່ຕາມພູໂນ້ຍເນາະ. ໂອ້ ມັນເອົາຍົນໄດ້ຂີ່ຂຶ້ນ. ໂອ້ ຢ່າໄດ໋ ຢ່າເຮັດໄດ໋. ອໍ ກິ່ງລົງນີ້ຮອດເດ້ ນະ ຂອງໄດ້ນີ້ນະ. ບໍ່ໄດ້ທຽບ. ໂອ້ຍ ສູງອີ່ຫຼີນີ້ເນາະ. ຂອງເພິ່ນນ້ອຍເດ້ ຄື ລອຍຂ້າມກໍວິດຕິເອີຍ. ດຽວນີ້ມັນເຊາະບໍ່ໄດ້ເດ້ ຊ່ຳຢູ່ດອກ. ອັນຫ້ວຍໃຫຍ່ນະ ບໍ່ຕຽງ ນະ ຂ້ອຍງຶດໂຕນັ້ນນະ. ສ້າງເວົ້າແທ້ ສາຍໄຟຟ້າ ແມ່ນບໍ່? ຕຶກປາເຮີ້ຍນະເຮີ້ຍ. ຮະ? ຕຶກປາ. ໝານຢູ່ບໍ່? ເບິ່ງ ຊູມເບິ່ງກ່ອນ ຊູມເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ ນ້ຳມັນຕື້ນເນາະ. ເອີ ນະ. ຜ່ານເດ້ ລົມແລ້ວເນາະ. ນັ້ນ ຄັກປານຫຍັງບາດນີ້. ອ້າວ ຂຶ້ນມາ ລຽບຮ້ອຍ. ເບິ່ງກ່ອນເດີ ຊູມເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ ໄດ້ ໝານຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ມີຫຍັງ? ມີແຕ່ກ້ອນຫີນ. ໂອ້ຍ ເອົາ ນີ້ກໍຄື ຂ້າງລ່າງບໍ່? ເນາະ ມາຮອດເມືອງ ເມືອງປາກແບງ ເມືອງປາກແບງເນາະ ແຂວງອຸດົມໄຊ ແຕ່ວ່າເຮົາຍັງຄິດຢູ່ວ່າຊິເດີນທາງຕໍ່ອີກບໍ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າ ກໍຊ່ຳນີ້ ແມ່ນ ຈຸດໝາຍຂອງເຮົາກໍພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ຫວ່າງບ້ານ ນີ້ ເບົາລີບໍ່? ເບິ່ງດູ ແມ່ນ ນີ້ຈຸດເຮົາຢູ່ນີ້ ຈອດໃນເມືອງນະ ຜ່ານມາແລ້ວ ຢູ່ເລາະຮິມນ້ຳໂຂງ ກໍຊ່ຳນີ້ແຫຼະ. ຫ່າງຈາກນີ້ປະມານຈັກຫຼັກກໍ 50 60 62 68 ແຕ່ວ່າໃນຖະໜົນຫົນທາງເຮົາຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ ວ່າຊິເປັນແນວໃດ. ແມ່ນ ຄ່ຳເຮົາມາຄືນນີ້ນະ ໂອ້ຍ ຕາຍໂລດນີ້. ບໍ່ ລາວວ່າໃຊ້ເວລາ ເຈົ້າເຄີຍໄປໃນ 2 ຊົ່ວໂມງປາຍ. ກໍພໍດີຮອດນະ ພໍດີນອນເລງຕອນເລງນະ. ຫັ້ນ ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່. ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຄ່ຳເຖິງວານນີ້. ວານນີ້ເຮົາອອກມາແຕ່ພຸ້ນທຸ່ມໜຶ່ງພຸ້ນເນາະ ນີ້ 5 ໂມງນີ້. ຖືວ່າເວັນຢູ່ເນາະ. ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່ ເອົ້າ ວານນີ້ມັນທົ່ວໃດ ປະມານຫຼາຍເຕີບໃດ. ເກືອບ 100 ຫຼັກພຸ້ນໃດ. ແມ່ນໆ ລົງຂຶ້ນລົງມາເນາະ ຈະຮູ້ກັນແລ້ວ ຢ່າຂີ່ຍົນໄປພີ້ເດ້. ປີບ ລາວຍັງບໍ່ວິດໜຶ່ງຍົນລາວຢູ່. ຂີ່ໄປຕາມ ໂອ້ ຄັກໄດ໋ນີ້ ເອົາອັນ ຂີ່ຕາມອັນເສົາຟ້າສາຍຟ້າ ອັນນີ້ບໍ່? ເອີ ຂ້ອຍຢ້ານຕົກ ຢ້ານມັນຄ້າງຢູ່ປາຍໄມ້ເດ້ ບໍ່ກ້າຂ້ອຍ. ໄປຊັ້ນເຮີຍ ມີແຕ່ວ່າເດີນທາງເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ຄຳວ່ານັ້ນກໍໄດ້ເນາະ ເດີນທາງໄປ ໄປເບິ່ງ ມີນຳກັນ ມີຫຍັງນຳກັນກໍບໍ່ຈັກ. ໃຊ້ຄຳນີ້ຊະເນາະ ເຮົາຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ. ເຈີຫຍັງກໍຈະວ່າ. ແມ່ນໆໆ ໄປໆ ເດີນທາງຕໍ່ເຮີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍ ເນາະ ນີ້ກໍຊິເປັນຄິວລົດແຫຼະ ຕາມເບິ່ງ ຊິໄປໃສມາໃສ ເພາະວ່າເຫັນກະເປົາຫຼາຍແລ້ວເນາະ ເອີ ໄປ ມີຮ້ອຍຈັງຫູ້ນຳກັນມາບາດນີ້. ຄັກອີ່ຫຼີ ໂອ້ ເພິ່ນເຮັດຫຍັງເອີຍ ໄຮ່ນາບໍ່ນະ? ພູເຂົາ. ຮະ ບໍ່ແມ່ນ ຂ້າງລ່າງແຫຼະພຸ້ນນະ ໄຮ່ນາອີ່ຫຼີນະ ໄຮ່ນາ ຂອງແທ້ເດີ ນາຂັ້ນບັນໄດນະ. ໂອ້ ໄຫຼຈອກມາເລີຍ. ເອີ ໂຕ ໄດ້ການແນວນີ້ ເອົ້າ ເຫັນຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍບ່ອນເນາະ ນີ້ກໍເປັນທາງເຂດແຂວງໄຊຍະບູລີເນາະ ກໍຊິປະມານນີ້ ໂອ້ ອັນນີ້ ພີ່ນ້ອງ ອຸດົມໄຊ. ຮະ? ແຂວງອຸດົມໄຊແລ້ວ. ຮອດແລ້ວບໍ່? ແຂວງອຸດົມໄຊແລ້ວບໍ່? ແມ່ນ ແລ່ນຕໍ່ແລ່ນເນາະ ເຂດຕໍ່ເຂດ ແຕ່ວ່າມັນໄດ້ກ້າວເຂົ້າມາແຂວງອຸດົມໄຊແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ ມຸ່ງໜ້າໄປຕໍ່ ຮອດພຸ້ນກໍຈັກຊິຈັກໂມງແຫຼະ ດຽວເບິ່ງນຳກັນ ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າ ລຽບອັນນີ້ເລີຍ ໄປເລີຍ. ລຽບແມ່ນ້ຳຂອງໄປເລີຍບໍ່? ໂອ້ຍ ເອົາ ໃນລະຫວ່າງການເດີນທາງ ຈັກເຮົາຊິເຈີຫຍັງແດ່ ພີ່ນ້ອງ ມື້ກີ້ນີ້ຈອດຖາມກັນ ວ່າຊິຢຸດພັກຢູ່ຫັ້ນບໍ່ ຫຼືຊິໄປຕໍ່ເນາະ. ໄປຕໍ່ປະມານນີ້ ໄປຕໍ່ປະມານ 60 ໂລວ່າຊັ້ນ ກະນະຕອນນັ້ນ ຫຼືວ່ານະຕອນນີ້ກະ 6 ໂມງວ່າຊັ້ນຊະ ແຕ່ກະຊິເວັນກວ່າເຮົາອອກເດີນທາງ ຄືມື້ ແມ່ນ ຄືມື້ວານນີ້ ຄືມື້ຄືນນີ້ຢູ່ ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຍັງເວັນຢູ່ຫັ້ນນະ ເອົາ ຄຳຮອດພຸ້ນກະຊິແມ່ນຢູ່ໃນຊ່ວງ ພໍດີກຳລັງຊິຫາໝ່ອງຫຼັບໝ່ອງນອນນະ ຄຳຊິເວົ້າແລ້ວກໍໄດ້ ດຽວເບິ່ງໄປນຳກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດ ດຽວຊິແຈ້ງໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງ ຫຼືວ່າທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໄດ້ເຫັນເປັນໄລຍະໄລຍະໄປເນາະ ເອົາ ກໍທາງບ່າວຕູນກໍບໍ່ມີຫຍັງເນາະ ກໍມີແຕ່ນີ້ແຫຼະ ຖ່າຍຄລິບ ແລະໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງຮັບຊົມນຳກັນເນາະ ໃນລະຫວ່າງການເດີນທາງ ຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງແຮງໃຈ ແລະຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບໂດຍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ ຈັ່ງໃດກໍຝາກໂປ້ມືຂອງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນ້ອຍໆ ເຂົ້າໄປກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເນາະ ໃນຕອນຕໍ່ໄປ ສຳລັບຄລິບນີ້ ຜາອຸດົມ ນະ ຂຶ້ນແລ້ວບາດນີ້. ຫຶບ ບໍ່ຜາດິ ໂອ້ ມີຫຍັງນີ້ບາດເຮີ້ຍ ເພິ່ນຄືໄລ່ກົ້ນເຮົາ ເນາະ ຂຶ້ນມາ ລົດຈັກຄັນເມື່ອກີ້ນີ້. ມີແຕ່ຕິດໆ ໃຊ່ປະ? ຂຶ້ນຢ່າງດຽວບາດ ນີ້ ທາງນ້ອຍເນາະ. ແມ່ນ ແຄບບະດີນີ້ ພໍດີລົມລົດຄັນໜຶ່ງ ຂັບສວນມານີ້ ເປັນຮ້ອຍເລີຍ. ເນາະເຮີ້ຍ ຕ້ອງຈອດ ຂັບສວນມາ. ເອີ ຕ້ອງຫາໝ່ອງຈອດໃສ່ກັນໂລດແນວນີ້. ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຍອມ ຕ່າງຄົນບໍ່ຍອມກັນ. ຮຽບຮ້ອຍ ປ່າ ອ້າວ ໂທ້ ທາງຂຶ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີລົມລົດເນາະ. ທາງຂຶ້ນ. ທາງຂຶ້ນບາດນີ້ ຮຶບ. ໂອ້ຍ ຕາຢ້ານແທ້ຝັ່ງນີ້ ໂອ້ ເວັນແລ້ວບາດນີ້. ຂະໜາດກາງເວັນນີ້ນີ້. ຕາຍ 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 ໄປເຮີ້ຍ ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາ ລະມັດລະວັງເດີ ໃນການຂັບຂີ່ເນາະ ໄປພີ່ນ້ອງ ເດີນທາງຄືເກົ່າຄືເດີມ ສຳລັບຄລິບນີ້ ເອີ ຊິບົນນີ້ອ້ອມພູເຂົາລົງນະ ໂອ້ຍ ເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປ ສຳບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເດີນທາງຕໍ່ບາດນີ້ ເອີ ໂທ້ ຮຶບ ຮຶບ ທາງຂຸດເລີຍນະ. ອຸ້ຍ ຂຸດດ່ຽວ ຂຸດດ່ຽວເລີຍ. ເອີ ເບິ່ງໂຕນີ້ກໍແມ່ນຈົບແລ້ວນະ.